movimentu solidariedade internasionál ne'ebé la kolen atu promove autodeterminasaun. Nune'e mós staff husi UNAMET ne'ebé fornese apoiu tomak to'o iha konsulta populár no wainhira violénsia hahú. Ho apoiu sira-ne'e hotu mak timoroan iha xanse atu vota ba independénsia. We have with us tonight people from all over the world who have helped Timor-Leste and provided a voice for our people through the international solidarity movement. We are also joined by former staff of the United Nations Mission in East Timor, UNAMET, who provided vital support to Timor leading up to the popular consultation and in the immediate aftermath when violence broke out. It was only with your support that the Timorese people were given the chance to vote for their independence. Ba ami-nia amigus internasionál sira, ami hato'o ami-nia benvindu mai nasaun joven liu iha mundu. Durante ita-boot sira-nia estadia iha Timor, ita-boot sira bele sai sasin ba dezenvolvimentu, progresu ne'ebé ami hala'o tiha ona no sei kontinua desde agostu 1999. It is with pride that Timor-Leste and its beloved people welcome our international friends to take part in this celebration. We hope that during your stay in Timor-Leste, you can witness the progress we have made and continue to make since August 1999. Ho orgullu no satisfasaun boot tebes mak Timor-Leste hamutuk ho ninia povu doben simu dala ida tan prezensa komunidade internasionál nian hodi sai sasin ba selebrasaun tinan 20 husi referendu, konsulta populár no misaun INTERFET nian, nune'e mós atu festeja hamutuk sentidu istóriku povu Timor-Leste, konduzidu ho neon matenek husi nia líderes boot sira, apoiadu ho solidariedade internasionál, hatene fó ba nia istória rasik no ba istória universál. Nasoins Unidas hola papél importante hodi asiste timoroan sira ezerse ninia direitu ba autodeterminasaun, liuhusi konsulta populár, no apoia Timor-Leste atu estabelese nia an hanesan nasaun independente. Ladies and gentlemen, the United Nations has played a key role, first in assisting the Timorese people to exercise the right to self-determination through the popular consultation, and then in supporting Timor-Leste to establish itself as an independent nation. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, Sua Exelénsia Señór António Guterres, labele marka prezensa ohin kalan hamutuk ho ita. Nune'e, nia sei hato'o mensajen liuhusi vídeo ba povu Timor tomak. The Secretary General of the United Nations, His Excellency António Guterres, could not be with us tonight. However, he has sent a video message to the people of Timor-Leste. Senhoras e senhores, ami konvida ita hotu atu asiste hamutuk. É com emoção, humildade e alegria que me junto a estas comemorações e transmito ao povo de Timor-Leste as mais fraternas saudações. Sempre fui um fervoroso defensor do povo timorense e do seu indeclinável direito à autodeterminação. De facto, se há algo de que me orgulho nos meus muitos anos de vida pública, é ter-me dedicado a esta causa e ter feito por ela o que estava ao meu alcance. Lembro-me vivamente da alegria que senti há 20 anos, quando soube dos resultados do referendo, bem como das angustiantes semanas que se seguiram, até que finalmente foi possível convencer a comunidade internacional da necessidade de agir. Recordo ainda a parceria exemplar do povo timorense com as Nações Unidas. Esta colaboração forte e profunda muito me orgulha, especialmente agora como secretário-geral da organização. A ONU tem a honra de vos ter acompanhado no caminho para a independência e de continuar convosco nesta fantástica trajetória. O legado está à vista. Timor-Leste tornou-se uma democracia pujante, onde os direitos humanos, as liberdades fundamentais e a alternância democrática são respeitados. Hoje comemoramos este progresso tão inspirador. Ao mostrar o poder do multilateralismo, da diplomacia e das soluções políticas, Timor-Leste inspirou o mundo. Contem com o apoio das Nações Unidas e com o meu apoio pessoal nos vossos esforços rumo a um futuro cada vez mais inclusivo, próspero e promissor. Ho sentidu omenajen no onra, ami konvida ho respeitu Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, atu hola fatin iha palku de onra, hodi dirije um minuto de silêncio, hodi hanoin asuwa'in eroi no mártires ne'ebé hatene fó sentidu istóriku ba luta libertasaun nasionál ho sira-nia vida rasik. Hafoin remata um minuto de silêncio, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei hato'o diskursu Xefe de Estadu. Excellencies, ladies and gentlemen, please welcome the President of the Democratic Republic of Timor-Leste, His Excellency Dr. Francisco Guterres Lú-Olo, to lead us in a minute of silence to remember the fallen heroes of our fight to independence. At the conclusion of the minute of silence, His Excellency will deliver his address. Please stand. Exelénsias, distintus konvidadus, titulares órgãos de soberania, povu doben Timor-Leste. Ohin, ita mai halibur malu fila fali iha fatin ida-ne'e, hodi komemora loron 20, tinan 20, ne'ebé povu Timor-Leste fó liman ba malu, hodi hakat iha referendu, vota ba ukun rasik an. Ita la'o dalan naruk ida, hodi bá to'o iha dia 30 de agosto 1999. Ita hotu hakat liu ruin ho raan, hodi mai to'o iha loron ida-ne'e. Hamutuk ho ita, ita-nia belun sira internasionais ne'ebé mai husik mós sira-nia isin ho raan, kahur malu ho timoroan sira-nian. Rihun atus ne'ebé mak mate. Ha'u la temi sira hotu nia naran, maibé ha'u temi ne'e, Nicolau Lobato, hodi bá to'o Nino Konis Santana. Hamutuk ho ita, ohin kalan ida-ne'e, ha'u temi mós ita-nia belun di'ak na'in-rua, eis-Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas Kofi Annan, ita-nia belun di'ak ne'ebé foin mate liu tinan ida resin. No nune'e mós, mai iha Sérgio Vieira de Mello, belun di'ak Timor-Leste ninian, ne'ebé mate iha Irak, Bagdad. Mai ita hotu hamutuk presta omenajen ba sira hotu. Hakmatek minutu ida hodi halo silénsiu. Minutu silénsiu to'o ba ne'e de'it. Obrigadu. Halo favór, bele tuur hikas fali. Ladies and gentlemen, you may be seated again. Tuirmai, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei hato'o diskursu Xefe de Estadu. Señór Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru, Señór Prezidente Tribunál Rekursu, señores eis-titulares husi órgaun soberania, señores deputadus no membrus Oitavu Governu Konstitusionál, Señór Prezidente Asembleia Repúblika Portugeza, Señór Primeiru-Ministru Austrália, Señór Primeiru-Ministru Guiné-Bissau, Señór Primeiru-Ministru Vanuatu, Señór Primeiru-Ministru Repúblika Sentru-Afrikana, Señór Vise-Primeiru-Ministru Kamboja, Señór Vise-Primeiru-Ministru Vietname, Señór Ministru Obras Públikas no Abitasaun Indonézia, Señór Ministru Kultura no Indústrias Kriativas Kabu Verde, Señór Ministru Estadu Negósius Estranjeirus no Defeza Singapura, Señór Ian Martin, reprezentante Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, señores reprezentantes governu husi países amigos, Liurai Duque de Bragança, Chefe da Casa Real Portuguesa, señores membrus Korpu Diplomátiku, belun hotu-hotu husi solidariedade internasionál, señores líderes konfisoins relijiozas, veteranus husi Frente Armada Klandestina no Esterna Diplomátika, povu doben Timor-Leste, namkari iha Timor-Leste tomak no iha tasi-balun. Nu'udar Xefe de Estadu, ha'u sente priviléjiu boot tebetebes hodi bele ko'alia ba povu Timor-Leste tomak no ilustre konvidadu sira. Iha Timor-Leste tomak, ita selebra tinan 20 referendu ba autodeterminasaun. Iha fatin istóriku ida-ne'e, Tasi-Tolu, mate timoroan barak ne'ebé hakarak ukun rasik an. Akontese primeira manifestasaun públika no organizada bainhira Amu Papa João Paulo II remata halo misa iha loron 12 fulan Outubru, tinan 1989. Iha 20 de Maio, tinan 2002, ita restaura independénsia ne'ebé Fretilin proklama iha 28 de Novembro 1975, molok invazaun Indonézia. Ita asiste primeiru Prezidente Parlamentu Nasionál, ha'u rasik, fó pose ba Primeiru Prezidente Segunda Repúblika nian, señór Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e ohin ita selebra hamutuk loron istóriku ida, iha fatin istóriku ida-ne'e, kahur momentu moruk ho midar, laran-taridu no laran-haksolok. Povu doben Timor-Leste, importante liu hanoin, iha loron espesiál ida-ne'e, ita-nia hahalok boot ida, katak ita selebra ita hotu nia aten-brani, hakat ba fatin votasaun no vota ba independénsia. Loron ida-ne'e nu'udar loron reafirmasaun ba korajen no dedikasaun ita-nia povu nian. Loron ba ita hotu fó memória no omenajen ba ita-nia erói sira. Loron ba ukun rasik an duni. Ha'u hakarak fó hanoin ohin katak referendu 1999 akontese tanba ita timoroan mós hakarak hakotu konflitu ho Indonézia liuhusi dalan diálogu. Ita buka solusaun negosiada. Hahalok uluk liu ne'ebé rezisténsia timorense hatudu vontade ida-ne'e akontese iha tinan 1983, bainhira Komandante Xanana Gusmão hasoru malu ho Komandante Purwanto iha Ossu Larigutu, no asina akordu hatun kilat iha 23 Marsu 1983. Akordu hatun kilat la la'o ba oin, tanba parte ida hakotu tiha iha fulan Agostu. Maibé, lideransa timorense buka nafatin solusaun negosiada. Iha tinan hanesan, Fretilin hato'o planu de pás ba komunidade internasionál ho supervizaun Nasoins Unidas nian. Iha tinan 1989, Amu Bispu Dom Ximenes Belo haforsa liután rezisténsia no povu tomak nia hakarak, bainhira hakerek ba Nasoins Unidas no husu ba organizasaun internasionál halo referendu iha Timor-Leste. Iha 1992, CNRM hato'o mós planu de pás ba komunidade internasionál. Entretantu, ho polítika diplomátika iha fórum internasionál sira, no husi timoroan sira nia luta iha rai-liur, solidariedade internasionál sa'e ba beibeik ho grupu sira ne'ebé harii iha fatin-fatin. Kauza Timor-Leste nian sai koñesidu liután hafoin imajen masakre Santa Cruz to'o iha rai-liur iha 1991. Fatór ida seluk ne'ebé fó dalan ba mudansa maka krize aziátika no evolusaun husi polítika iha Indonézia laran rasik. Iha ne'e, ha'u tenke fó liafuan espesiál ba ita-nia joven sira ne'ebé ho matenek no aten-brani transfere ita-nia luta ba Indonézia no loke frente ida tan, bainhira harii Renetil ho lideransa husi Fernando, saudozu Fernando Lasama de Araújo. Fecletil no organizasaun sira seluk ne'ebé moris iha Indonézia. Apoiu ba kestaun Timor-Leste sa'e liután ho apoiu husi grupu solidariedade oioin no iha Indonézia nia laran rasik. Iha 1999, presaun internasionál aumenta ba kestaun Timor-Leste nian no iha mudansa polítika iha Indonézia rasik. Konjuntura ida-ne'e tomak maka loke dalan ba referendu iha Timor-Leste, nu'udar instrumentu ida hodi hetan solusaun pasífika ida no salvaguarda interese husi parte hotu-hotu. Nune'e, ita konsege referendu iha 1999, ho esforsu husi ita rasik, timoroan, no mós husi komunidade internasionál, iha área diplomátika, liuhusi saudozu Kofi Annan, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá, no husi Portugál nu'udar poténsia administrante. Ita la haluha país sira ne'ebé ko'alia lian portugés iha Áfrika, ne'ebé sai retaguarda estratéjika ba ita-nia luta diplomátika iha ita-nia luta libertasaun nasionál. País sira-ne'e maka tane ita-nia mehi ukun rasik an husi kedas 1974, bainhira ita hahú organiza an. Ho esforsu sira-ne'e hotu, haforsa mós grupu solidariedade oioin. Liuliu iha tinan 1999, maka kestaun Timor-Leste tama fila fali iha Nasoins Unidas, ho kbiit boot liután. Organizasaun Nasoins Unidas hatuir nia Karta Magna rasik, hetan solusaun pasífika ba kestaun Timor-Leste ho Portugál, ho Indonézia, liuhusi Akordu 5 de Maio 1999, asina iha Nova York, Amérika. Ita konsege duni afirma fila fali nu'udar povu Timor-Leste ho identidade rasik, bainhira ita harii Segunda Repúblika husi 20 de Maio 2002. Ita hetan rekoñesimentu husi komunidade internasionál, husi ONU rasik. Ita aproveita loron ohin hodi fó onra boot ba memória Kofi Annan, ne'ebé husik hela ita tinan ida ona. Ba ita-nia belun di'ak Sérgio Vieira de Mello, ne'ebé mate trajikamente iha Bagdad, Iraque, tinan 16 ona. Ita fó mós omenajen ba ita-nia kompatriota sira, funsionárius, voluntáriu no kolaboradór internasionál sira husi ONU, ne'ebé lakon sira-nia moris iha momentu istóriku ida importante tebetebes ba ita-nia istória. Señora Carolina Larriera, faluk Señór Sérgio Vieira de Mello nian, hamutuk ho ita ohin. No bele sente oinsá ita haksolok ninia memória ne'ebé naran tama iha ita-nia istória ukun rasik an. Povu doben Timor-Leste. Ho haksolok maka ita simu dignísimu reprezentante husi parte hotu-hotu ne'ebé halo parte Akordu 5 de Maio, akordu ida ne'ebé hametin dalan ba referendu 1999. Señór Eduardo Ferro Rodrigues, Prezidente Asembleia da Repúblika, reprezenta Prezidente Repúblika Portugeza. Señór Basuki Hadimuljono, Ministru Obras Públikas no Abitasaun, reprezenta Prezidente Repúblika Indonézia. Hamutuk mós ho ita, reprezentante Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas nian, Señór Ian Martin, ne'ebé ita hotu koñese. Señór Ian Martin halo parte prosesu referendu, no iha kuarta-feira tuirmai sei hato'o mai ita iha eis Hotel Mahkota, Hotel Timor ohin loron, saida maka akontese iha loron 4 de setembro 1999, loron ne'ebé ONU fó sai rezultadu referendu. Lori povu Timor-Leste nia naran, Prezidente da Repúblika agradese Portugál, Indonézia no ONU, tanba buka dalan ba ita timoroan hili rasik ita-nia destinu. Povu doben Timor-Leste, ho orgullu nu'udar timoroan, maka ita hahú ita-nia luta libertasaun nasionál ho rezisténsia organizada, barani no determinada hasoru forsa boot ida. Ita hahú luta armada ho karáter konvensionál, FALINTIL ho diresaun FRETILIN nian, halo funu hasoru forsa okupasaun no gerra de pozisoens, ho populasaun sivíl nia apoiu tomak iha bazes de apoiu. Baze de apoiu sira ne'ebé sai eskola boot ida ba populasaun aprende organiza an, hodi fó apoiu loroloron ba frente polítiku-militár no reziste iha susar laran. Ita labele haluha katak iha períodu susar, 1975-1978, maka ita hametin liután solidariedade entre timoroan sira no hametin liután unidade no konsiénsia nasionalista. Tanba eskola boot ne'e, maka ita luta libertasaun nasionál la mate, bainhira kampaña serku no anikilamentu harahun tiha ita-nia bazes de apoiu. Ho orientasaun husi Komité Sentrál FRETILIN nian, populasaun tun mai vilas okupadas, hodi buka moris, maibé ho mós misaun atu kontinua apoia luta armada. Biar iha mate laran, maluk sira ne'ebé brani an nafatin ho espíritu baze de apoiu nian. Hamutuk ho maluk sira ne'ebé reziste hela iha sidade no vila, neineik ba neineik, apoiu klandestina ba ai-laran metin liután. Apoiu sira ba ai-laran liuhusi kaixa klandestina, liuhusi organizasaun metin ida, maka kombatente klandestina sira hato'o apoiu beibeik ba asuwa'in FALINTIL sira iha frente armada no hasa'e mós informasaun ba rai-li'ur. Organizasaun masas harii iha tempu oioin. Hala'o mós knaar klandestina hanesan OPMT, OJETIL, OPJLATIL, Sagrada Família, Asuwa'in Lemorai, Órgaun 8, Fitun, OJUMATIL, no seluk-seluk tan ne'ebé luta iha frente klandestina. Manifestasaun públiku dala uluk iha 1989 iha Tasi Tolu. Hatudu katak kombatente klandestinu sira harii tiha ona forma foun rezisténsia nian iha vilas okupadas. Husi 1981, rezisténsia organiza an fila fali iha ai-laran, ho lideransa Komandante Xanana Gusmão nian. Iha 1987, ho kompromisu FRETILIN nian, FALINTIL hamriik nu'udar brasu armadu povu Timor-Leste nian, ho komandu husi Señór Xanana Gusmão. Importante fó hanoin katak baze de apoiu rahun, FALINTIL adota fali tátika gerrilla móvel, katak grupu ki'ik asuwa'in sira maka movimenta an ho asoens de gerrilla iha fatin-fatin. Ho reajustamentu estruturál, FRETILIN deside hamriik nu'udar komponente polítiku prinsipál rezisténsia timorense nian, hamutuk ho forsa nasionalista sira seluk. Ho faze foun luta ida-ne'e, lideransa luta soe daudaun fini atu haburas liután liberdade de espresaun no liberdade de asosiasaun ne'ebé ikus mai fó dalan ba demokrasia multipartidária iha ita-nia Timor-Leste independente. Unidade nasionál hametin liután wainhira timoroan sira, husi interna no esterna, hasoru malu iha Konvensaun Peniche iha Portugál iha 1998, no deside katak Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere nakfilak ba Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense. Iha frente interna, aleinde fó omenajen ba sira ne'ebé fó sira-nia an tomak iha frente armada no frente klandestina, ha'u hakarak mós hahi'i espesialmente knaar importante Igreja Katólika nian, nu'udar instituisaun ida ne'ebé sempre hamriik iha povu Timor-Leste nia sorin. Aleinde halo esforsu internasionál, Igreja Katólika liuhusi Eskola Katólika iha Timor-Leste tomak, no hahalok loroloron nian, ajuda hametin língua nasionál sira no lisan timoroan sira-nian. Nune'e, ajuda hametin rezisténsia kulturál, riin metin ida ne'ebé garante ita-nia moris nu'udar povu ho identidade rasik. Povu doben Timor-Leste, bainhira tempu okupasaun hetok naruk no hafoin baze de apoiu rahun, maioria lideransa hetan mate, rai hamlaha, rezisténsia hasoru tempu ida ke difisil, difisil tebetebes. Iha tempu difisil ne'e duni, maka ita haree liután katak ita bele manán funu ho frente armada, ita labele manán funu ho frente armada mesak. Ita kuda dalan, buka dalan no oioin atu kore an, maibé hanesan ha'u hatete ona, ita la halo luta ne'e mesmesak. Tanba ne'e iha loron espesiál ida-ne'e, Estadu Timor-Leste labele haluha belun sira husi rai oioin, instituisaun, organizasaun sira ne'ebé fó kontribuisaun maka'as ba forsa presaun atu kore povu Timor-Leste husi domíniu koloniál no terus no mate oioin. Estadu Timor-Leste sei hahi'i ohin belun na'in 14, instituisaun rua no organizasaun ida, liuhusi kondekorasaun aas ida, Orden de Timor-Leste. Ita aproveita mós okaziaun ida-ne'e hodi entrega ohin kondekorasaun Orden de Timor-Leste ba personalidade rua agrasiadu husi Prezidente Ramos Horta. Solidariedade internasionál metin ne'e akontese tanba ita-nia frente esterna diplomátika ne'ebé fó an tomak ba ita-nia luta libertasaun nasionál. Kestaun Timor-Leste nian mantein nafatin Nasoins Unidas liuhusi Rezolusaun 37/30, aprova iha tinan 1982, fó mandatu ba Señór Javier Pérez de Cuéllar, nu'udar Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas nian, hodi ko'alia ho Portugál no Indonézia, ho Nasoins Unidas nia supervizaun, no buka solusaun polítika diplomátika ba konflitu. Ida-ne'e akontese tanba ita-nia ema servisu maka'as iha ne'ebá, ho apoiu husi país belun no ita-nia amigu sira, husi kedas Dezembru 1975. Kestaun Timor-Leste permanese iha Nasoins Unidas, no tama maka'as iha Komisaun Direitus Umanus, no iha fórum internasionál sira seluk, tanba timoroan sira fó an tomak ba knaar diplomátiku no kampaña iha rai oioin. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak hahi'i knaar importante tebes husi frente esterna diplomátika, ne'ebé lidera husi Mari Alkatiri no Ramos Horta. Sira na'in-rua hamutuk ho Señór Rogério Lobato, sai husi Timor-Leste, iha 4 de dezembro de 1975, ho mandatu husi Nicolau Lobato, vise-prezidente FRETILIN nian, iha tempu ne'ebá, atu sira hala'o knaar diplomátiku hodi buka hetan rekoñesimentu internasionál ba Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Hamutuk ho líder no maluk sira seluk iha rai-li'ur, kampaña ne'e la para, to'o ikus, to'o ita ukun an rasik. Tanba sira na'in-tolu sai molok invazaun tama iha Timor-Leste, ida-ne'e hatudu katak líder sira iha tempu ne'ebá, iha tiha ona vizaun polítika ida boot, no haree dook liu ona ba ita-nia independénsia ida-ne'e. Kona-ba mandatu ne'e ha'u fó hanoin naran murak ida iha ita-nia kampaña internasionál. Señór Samora Machel, Prezidente Frelimo, no Prezidente Mosambike. Bainhira hetan malu ho Prezidente Nicolau Lobato, iha juñu 1975, Prezidente Samora oferese kedas Mosambike nu'udar baze prinsipál ba ita-nia atividade diplomátika no formasaun kuadrus. Lideransa brani hahú kampaña ne'e tanba hetan kedas apoiu husi ita-nia belun Samora Machel. Hamutuk ohin ho ita, reprezentante governu Mosambike, ita-nia belun embaixadór Belmiro José Malate. Povu doben Timor-Leste, ilustres konvidadus sira hotu. Bainhira ita hili ukun rasik an iha referendu 1999, povu Timor-Leste reafirma nia kompromisu no vontade soberana ba rekonstrusaun ita-nia Estadu. Ita la'o dalan hodi hadi'a liután funsionamentu efikás husi órgaun sira ne'ebé eleitu husi povu, no hodi hasa'e liután koñesimentu no komprensaun kona-ba valór aas husi ita-nia Estadu no nasaun. Valór aas sira-ne'e tenke tuir no submete ba lei, ba separasaun de poderes, no ba kooperasaun entre instituisaun sira. Ita hakat ho firmeza pasajen husi FALINTIL ba Forsa Defeza Timor-Leste, FALINTIL-FDTL. Liuhusi kualifikasaun ba militár sira, harii sistema ba komandu, no ba komponente terrestre no mariña, profisionaliza no moderniza ita-nia forsas. Ita dezenvolve ona ita-nia Polísia Nasionál, ita-nia komponente barak, hodi asegura orden no seguransa públika, no mós ba polísia komunitária. Ita-nia setór justisa sei iha hela faze konstrusaun. Merese atensaun espesiál ida, ne'ebé bele garante no asegura kualidade no independénsia husi desizões jurisdisionais ba sidadaun sira hotu-hotu. Ita hahú ona prosesu desentralizasaun. Maibé, sei iha dalan naruk ida hodi la'o. Rejionalizasaun, liuhusi rejiaun espesiál sira, hanesan Oekusi Ambeno, sei presiza lei ne'ebé klaru no konsistente husi governu sentrál, hodi garante dezenvolvimentu seguru ba zonas de ekonomia sosiál no merkadu. Iha ámbitu desentralizasaun no podér lokál, ita sei presiza hadi'a di'ak liután prosesu munisipalizasaun, hodi harii munisípiu sira ho autonomia finanseira no administrativa loloos, ho funsionamentu efikás, transparente, partisipativu no demokrátiku. Ita sei iha duni dalan naruk ida, povu Timor-Leste, hodi la'o atu kontinua harii no dezenvolve ita-nia demokrasia no ita-nia Estadu, hodi garante katak ita-nia povu bele espresa no dezenvolve ita-nia kultura no vontade polítika, bele afirma nafatin ita-nia identidade nasionál. Buat sira-ne'e hotu ita sei hetan bainhira ita bele garante sidadaun sira-nia partisipasaun demokrátika iha prosesu tomak, no bainhira ita bele hetan rezultadu ekonómiku no sosiál ne'ebé fó benefísiu no lori progresu ba ita hotu-hotu. Povu doben Timor-Leste, ilustres konvidadus, ba oin ita tenke mós tau hanoin ida de'it, no hetan konsensu, liuliu kompromisu ida ne'ebé klaru, atu hasoru dezafiu sira ne'ebé boot tebetebes iha ita hotu nia oin. Dezafiu boot sira-ne'e maka: oinsá bele hasa'e reseitas doméstika atu Estadu labele depende de'it ba mina-rai ho gás? Oinsá mak finansiamentu orsamentu ho reseita husi mina-rai bele tun husi 80% ba 60%, no tuir kritériu ba rasionalidade despezas husi rendimentu sustentavel estimadu? Oinsá ita bele diversifika ita-nia ekonomia no alkansa kresimentu ida ke ita bele sustenta ba tinan naruk, ne'ebé mai husi setór produtivu hanesan agrikultura, peskas, turizmu, otelaria, indústria ai-han, no bele loke oportunidade empregu barak liután ba ita-nia foin-sa'e sira? Oinsá ita bele halakon ona malnutrisaun ne'ebé sei afeta labarik no inan sira? Oinsá garante feto ho mane nia direitus hanesan? Iha komunidade internasionál nia oin, ita promete ona bainhira ita adere ba Objetivu Dezenvolvimentu Sustentavel, no ita rasik integra tiha ona objetivu sira-ne'e iha ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, tinan 2001-2030. Adere ba objetivu sira-ne'e no integra tiha iha planu estratéjiku la'ós de'it kompromisu mamuk, maibé mós obrigasaun Estadu nian atu fó resposta konkretu ba dezafius oioin ne'ebé ita-nia sidadaun no nasaun sei enfrenta loroloron. Sidadaun barak mak luta ba libertasaun nasionál ida-ne'e, maibé ohin loron sira sei iha problema ho bee moos, saneamentu, la iha empregu ida ke di'ak atu sira mós bele moris di'ak tuir ita-nia Konstituisaun haruka. Ita hotu tenke luta hasoru impedimentus oioin, no loke oportunidade luan ba sidadaun sira ne'ebé dezde uluk kedas moris iha kiak no mukit. Retratu ida-ne'e tenke muda duni ona. Retratu kiak ne'e tuir loloos ita halakon tiha ona husi ita-nia rain ho tulun husi parseiru sira. Maibé ita tenke rekoñese katak bainhira ita hetan reseitas husi mina-rai no gás, ita la hili dalan ne'ebé fó atensaun ba ema no dezenvolvimentu umanu. Ita labele haluha katak iha nasaun barak mina-rai nakfilak ba malisan ida. Atu hasees an husi malisan ida-ne'e, ita tenke hatene oinsá hasa'e rendimentu fundu nian no uza ho matenek osan mina-rai nian atu diversifika ita-nia ekonomia, atu nune'e alkansa kresimentu sustentável. Sidadaun mós bele kontribui liuhusi servisu no selu impostu no taxa. Produtividade servisu nian mós tenke aas. Atu halo kompetisaun ho ekonomia rai sira seluk nian, ita tenke hadi'a di'ak liután ita-nia ekonomia. Hanesan ne'e maka ita bele hadi'a di'ak liután ita-nia moris, no iha asesu ba edukasaun no saúde ho kualidade aas. Iha mós protesaun sosiál no servisu ka empregu sei la falta ba ita. Maluk sira, povu doben Timor-Leste. Situasaun ida ne'ebé sai preokupasaun ba ita hotu maka dezempregu. Ita-nia ekonomia hakdasak hela, ka iha resesaun hahú iha tinan 2017. Situasaun hanesan ne'e hetok hamenus oportunidade ba empregu. Nune'e obriga ema barak, liuliu foin-sa'e sira, husik sira-nia rain hodi bá buka servisu no moris di'ak iha rai nasaun sira seluk, hanesan Austrália, Irlanda, Koreia no Inglaterra. Besik 60% husi ita-nia populasaun maka iha idade ativa, maibé porsentu 19 de'it maka hetan servisu. Husi sira ne'ebé konsege hetan servisu, porsentu 8 de'it maka servisu iha setór públiku no setór privadu. Barak liu maka moris nu'udar setór informál. Ita hatene katak servisu iha setór informál la fó garantia ba traballadór sira, tanba saláriu ki'ik. Servisu liuhusi kontratu la iha prazu. Ne'e duni sira bele lakon sira-nia servisu tekitekir de'it, no kondisoens servisu la dignu. Situasaun ida-ne'e tenke muda duni ona. Dezempregu reprezenta desperdísiu rekursus ne'ebé país ida iha. Bainhira taxa dezempregu aas, ita-nia ema la iha kbiit atu sosa sasán ne'ebé tama iha merkadu nasionál. Dezempregu bele halo ema lakon fiar ba nia an rasik, autoestima. Bele halo ema monu iha depresaun, liuliu sira ne'ebé iha otas foin-sa'e. Populasaun liu porsentu 70, no ho tinan 34 mai kraik. Ba sira-ne'e maka ita tenke tau fiar atu dezenvolve nasaun ida-ne'e. Nune'e ita tenke prepara sira, no prepara sira ho didi'ak. Ita la iha dalan seluk. Ita tenke transforma ita-nia ekonomia ne'ebé ladún dezenvolvidu ne'e ba ekonomia ida ne'ebé bele fó servisu, atu nune'e ita bele halakon kiak no mukit iha ita-nia rain. Tanba ne'e, Prezidente da Repúblika apela ba konsensu nasionál hodi halakon kiak husi Timor-Leste. Ne'e tenke sai programa nasionál. Ita labele lakon konfiansa ba ita-nia an rasik. Ita tenke kontinua hakbiit an nafatin atu konkretiza mehi ba nasaun ida-ne'e, mai husi ita-nia fundadór sira no sira ne'ebé luta atu rai ida-ne'e bele hetan liberdade no independénsia. Atu ita bele rona tan, ita labele rona tan liafuan sira hanesan ita-nia sakrifísiu sira hotu iha tempu uluk iha folin ka lae. Maka programa nasionál atu halakon kiak husi rai ida-ne'e tenke la'o lalais. Ha'u fiar katak ita bele. Tanba ita sei iha osan iha fundu mina-rai atu halo. Ita presiza de'it vontade, dedikasaun no konsisténsia atu hakbiit ita-nia povu hodi sai husi kiak no mukit ida-ne'e. Povu doben Timor-Leste. Ilustres konvidadu sira hotu. Ba foin-sa'e sira, Prezidente Repúblika hakarak hatete nune'e: ohin Timor-Leste país ida livre no independente ona. Prepara imi-nia an ba futuru. Prezidente da Repúblika hatete katak foin-sa'e sira barak mak mai husi família kiak, ho nivel edukasaun formál ladún aas, no moris iha kondisoens simples tebetebes. Maske nune'e, fiar ba buat ne'ebé sei akontese iha imi-nia moris iha futuru oin mai. Maibé la to'o de'it mehi de'it. Tenke hamosu oioin mentalidade foun hodi hatene saida mak moris di'ak. Muda imi-nia hanoin ne'e importante tebetebes, molok hanoin ida-ne'e nakfilak ba realidade. Atu fó oportunidade ba sidadaun sira, ita tenke harii infraestrutura sira ne'ebé bele haburas ekonomia. Atu nune'e empreza sira ho kategoria ki'ik no médiu bele buras iha país ida-ne'e. Kontribuisaun ba ita-nia ekonomia importante mós mai husi investimentu nasionál no estranjeiru. Liuhusi empreza sira kategoria ki'ik, médiu no investimentu ba prioridade ita-nia rai nian, maka bele halo ekonomia sai buras, no halo mós ita-nia komunidade hetan moris di'ak liután. Ilustres konvidadu sira hotu, Timor-Leste nu'udar membru ida husi komunidade internasionál preokupa ho dezafius barak ne'ebé mundu tomak hasoru daudaun. Alterasoens klimátikas sai realidade ida ne'ebé ita hotu labele sees. Kestaun ida-ne'e maka ohin loron kondisiona ajenda polítika internasionál. Ita-nia rai lokaliza iha rejiaun ida ne'ebé iha país barak husi Pasífiku, illa barak ne'ebé daudauk ne'e hetan ameasa atu lakon. Karik ita la kuidadu agora kedas, iha risku boot ida katak nasaun ki'ik sira sei hetan kondisaun hodi lakon ka mout iha tasi okos. Atu enfrenta dezafiu ida-ne'e, ita-nia hakarak mak komunidade internasionál hametin kooperasaun efikás ho komunidade sira ne'ebé vulneravel. Tanba la iha diálogu atu rezolve konflitu, mosu funu ne'ebé obriga ema sai husi hela-fatin no hetan terus oioin. Demokrasia tama iha risku atu naksobu. Lejitimidade tama iha krize laran. Ita presiza ko'alia ba malu. Diálogu importante. Ita moris daudaun iha mundu globalizadu. Maibé urjente tebetebes hodi ita hanoin fila fali globalizasaun ida-ne'e. Ita hakarak globaliza solidariedade. Ita hakarak globaliza ho diálogu, ho tulun malu. Iha globalizasaun nia laran, ita tenke hatene valoriza ema nu'udar umanu. Ita labele fó dalan hodi trata ema hanesan sasán ida. Tanba ne'e urjente tebetebes ba ita hotu hanoin ho sériu kona-ba signifikadu saida maka ita fó ohin loron ba identidade. Nune'e, koñesimentu no matenek importante tebes iha mundu ohin loron nian. Ita tenke hatene uza matenek no koñesimentu atu halo desizaun ba buat ne'ebé pertense ba ita hotu iha mundu globalizadu. Ba ida-ne'e, líder sira maka iha responsabilidade hodi harii polítikas públikas ne'ebé nia objetivu prinsipál maka ema ka sidadaun nia bem-estar. Povu doben Timor-Leste, ilustres konvidadu sira hotu. Ita la'o ona dalan naruk ida. Ita ezerse ita-nia direitu ukun rasik an tinan 20 liu ona. Ho espíritu gerreiru, responsavel, persistente, husi fiar metin no aten-brani husi ita-nia beiala sira, ita-nia funu-na'in sira, ita-nia erói sira, feto ho mane, ne'e maka ita to'o iha ohin loron. Ita iha responsabilidade boot ba ita-nia povu rasik, no mós responsabilidade iha komunidade internasionál nia oin. Mai ita hotu hamutuk selebra loron ida ohin ho haksolok, hodi fó onra ba ita-nia pasadu, no husi ne'e aprende hateke ba oin. Maibé iha loron haksolok ida-ne'e, ita labele haluha povu ida ne'ebé sei luta hela atu ukun an. Sahara Osidentál iha Áfrika. Sira sei moris iha terus nia laran. Sira luta tinan 28 ona. ONU rekoñese sira-nia direitu atu hili rasik sira-nia futuru, maibé to'o ohin loron, povu Sahara Osidentál seidauk hetan sira-nia direitu. Povu Timor-Leste sei fó liman nafatin ba Sahara Osidentál. Ne'e mak povu Timor-Leste. Povu ida ne'ebé solidáriu, la ta'uk luta ba direitus ema nian, ida ne'ebé de'it. Brani luta ba hatuur justisa no pás iha rai-laran no iha rai sira seluk. Ikusliu, ho povu Timor-Leste nia naran, ha'u hakarak agradese komunidade internasionál no grupu solidariedade oioin iha mundu tomak. Ba imi hotu, belun Timor-Leste nian, ha'u hato'o hakuak boot ho amizade no estima. Ho imi-nia apoiu tomak, ohin loron ami moris livre no independente. Hakuak boot liu ba povu doben Timor-Leste, husi Jaco to'o fronteira liuhusi Ataúro no Oekusi. Parabéns ba povu doben Timor-Leste. Viva solidariedade internasionál. Viva Timor-Leste. Obrigadu wa'in.